มันมีโตมีตนบ่ บ่มีโตบ่มีตน จับก็บ่ได้เสียง จักอยู่ไส แต่ว่าเสียงมันมีพลังงานที่เฮ็ดให้จิตรับรู้ได้ แล้วก็ด่ากันได้พร้อมในเสียงเนี่ย เฮ็ดให้พวกเขาโกรธเกลียดกันได้พร้อมในเสียง แต่มันบ่มีโต คันเฮาเข้าใจว่ามันบ่มีโต ตนอยู่จริง ยึดเฮ็ดหยัง เสียงนี่มันจะเว้าจั่งใด มันก็เป็นแค่เสียง เฮาไหลไปกับเสียง อินไปกับภาษานี่ เอิ้นว่าไหลยึดไปกับภาษาสมมุติ ลองคิดถึงแมวอยู่บ้าน คิดถึงลูก สามี พ่อแม่อยู่บ้านบางเทื่อ เห็นความคิดที่คิดบ่ ลองคิดว่า เดี๋ยวมื้อแลงจะเฮ็ดกับข้าวอิหยังกิน เห็นเสียงที่มันเว้าบ่ เสียงมันสร้างเรื่องราวทั้งหมดเลย ลองเบิ่งแขน เบิ่งมือเจ้าของก็ได้ สิ่งนี้บ่ได้ เอิ้นว่ามือ ลองเบิ่งเพียง เสียงนี่ต่างหากบอกว่า มือซ้าย มันให้ข่าวว่าเป็นมือซ้ายเลยนะ เสียงน่ะ ไอ้สิ่งนี้มันบ่ได้บอกว่าเป็นมือนะ ลองสังเกตเบิ่ง ผู้ใดเห็นได้ว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มีขึ้นมาได้ย้อนเฮาคิด ย้อนโปรแกรมของหุ่นยนต์นี่แหละที่สร้างเรื่องราวอยู่นี่ และเสียงนี่แหละกำลังสื่อสารอยู่ตอนนี้ มีแต่เสียงนี่แหละสื่อสารสร้างทุกเรื่องเลยตอนนี้ แต่สิ่งนี้มันบ่ได้บอกว่าเป็นมนุษย์ โลกนี่ก็บ่ได้บอกว่าเป็นโลก นี่ก็บ่ได้บอกว่าเป็นวัด อันนี้คือปูน นี่คือไม้ มันเป็นวัดหม่องใด นี่คือศาสตร์ มันเป็นวัดหม่องใด เฮาสมมุติว่าทั้งหมดนี่คือวัด แต่สิ่งนี้มันเป็นวัดบ่ อันนี้มันเป็นวัดบ่ เสานี่มันเป็นวัดบ่ วัดคือหยัง วัดคือสถานที่ปฏิบัติธรรม และสถานที่ปฏิบัติธรรมบ่ได้อยู่นอกกายใจนี่เลย นี่ก้อนนี่ล่ะคือสถานที่ปฏิบัติของจิต ให้จิตได้รู้ว่ากายนี่เป็นเพียง ภาชนะที่จิตอาศัย บ่แม่นจิต และจิตนี่ก็รู้ว่าเสียงที่เว้าอยู่นี่เป็นอาการ บ่แม่นจิต มโนภาพที่เฮานึก นั่นก็เป็นอาการ บ่แม่นจิต อารมณ์ทั้งหลายที่เฮาอาศัยอยู่ตลอด สุขก็ไหลไปกับสุข ทุกข์ก็ไหลไปกับทุกข์ วุ่นวายก็ไหลไปกับ อารมณ์วุ่นวายนั่น สงบก็ไหลไปกับอารมณ์สงบนั่น นั่นคืออาการจิต บ่แม่นจิต ความจำทั้งหลายที่เฮาจดจำมาว่าเฮาเป็นมนุษย์ นั่นก็เป็นอาการจิต บ่แม่นจิต ที่หูได้ยินเสียงอยู่นี่ นี่ก็อาการจิต บ่แม่นจิต เมื่อ จิตตื่นรู้เห็นอาการหมู่นี้ บ่แม่นเฮา อาการหมู่นี้จะไร้ค่าทันทีเลย